Aphrangsi nanglitum along pen suri suri akardom pajirlo. Lasi chethan ande chimum ande aphrang. Neli channel along an sitame nang support duntha. Lapen neli channel along sitame subscribe non. Lapen like, comment, share tengri non guys atum. Lapen kadokave korte ingjir atum anta choningri parpiklo. Nang support duntha. Neli sitame hadi nanglitum aphan video sitame ako mesen mesen nangtum aphan paklang thekji aphan en. Lasi cholo damthunang, belek angdeng chethan ponthu tunang. Lasi aphrangsi neli non abangke a video pupedetpo, a video man langnang. Lasi nanglitum mo hala thumbnail abang theklonglote chinipo, ladak kopi a video si kabonai ma, kabonai nema. Lasi chethan ponang. Aphrangsi kedamtang non irui aphi bak si dolang. Irui ma ni kep, ni kep bak si dolang bon. Lasi laso alam abang chethan pon sinang aphrangsi. Rupam Tokbi pu inut hostel ahemphu, di, hostel ahemphu alangli inut oso ningkan krehini lone krekethom lone si dolang, alangphan kok tansi ingnang cheksi ketheng kechok avi aphik bu sen kekang kithi pone kereng pone la-an aphu kave, aphu tarlok avedetlo ma chainong ahi tong kethap uloma aphu tarlok along di. Ili Karbi hijan, ili Karbi aso aphan si pa-an nangkoi nai pi pulo tangte. Non anta justice pu alam abangke arjulonglelang, neli hoi pen abangke theklonglelang, lasi nanglitum aphan laso video pen sitame nanglitum aphan than pachinilo. Lason amonit pulo tangte kosonlo. Dak pensi laso arong pen masi toijui nangpo, padolongledet nangpo, lason amonit ava khainu kamatha amonit aphan ke. Di, hala osomar atum ta, osomar atum pulo tangte, osomar angno ke voti, osomar pen voti chonghurap nu pu alam. Di, osomar pen voti chonghurap nu pu alam. Non abangke alam abangke osomar atum si non abangke nangpaklang dak. Lahelo netum aphan kaiketa nangketheng nangkechok akai bong lo lahai helo pu. Lake klangdaklo. Osomar ke chobainu. Osomar angno ke. Abangke nangthandak, nangthandakpo. Di, labangke justice pivek nangpo non anta justice abang longlelang neli theklongle. Pin la. Labangke. Lapen puthot damthulonang. Eson abangke kedamtang ningkan isi bak ke sose det pothailo. Lason revenue le pangchong thurong nang non abangke labangke. Non abangke akimi pangchong thulonang neli abangke kethan pon abangke thego is tame kethek-onlong ateng pulo tangte di alam si nangthan thekchotpo. Lasi non chethan pon thulonang hala karklitang Sumita Rongpipi. Di Sumita Rongpipi aphan langdamlonang, chethandamlonang. Susmita Rongpipi aphan ko-an hala api apo kidukdet pusi habang ahem parok ahem kachobidun, school dun nangji thek nangji pu apei apo atum kamatha. Di, neso ta thek nangji re nangji pu, arnisi ke monit man nangji pu kamatha ajoine bang ahem chopidunsi Susmita ilitum ingjir Susmita Rongpipi apran kedamnang. La anta apran kedamnang anta kalila. Di, cholangrem pensi me kaidut. Di, halatum aphan ke thang a case ave. Case ta pabon. Pabon sita abangke jo kai ateng di, jok thuplot ateng. Thang alam alun ave non ke. Case is closed pu atenglo. The case is closed pu atenglo lake. Di, bang ajat atum aphan thangta chopu aihe di theklonglo ka di. Chopu aihe mane chopu hailo. Sita kaphere. Kilu kangtang ajoinelo ili Karbi atum. Chematha sinang. He chematha sinang korte lapen ingjir atum. Case closed lo halake. Di, a case close lo, thangta alam avedetlo ke ante hala ke. Bang ajat atum la-an nangkoi nai pi. Di, Karbi atum anta jo la-an nangkoi nai pi, kithi pone kereng pone. Lasi korte donmarli atum matha pameka sinang, keduk kelak aphan lang robbery, keduk kelak a-osomar atum sitame arnisi, nangthekser nangreset pulote kopulo. Halaso ahut ke kopilo kipudunpo ili. No power. Power avelo. Di. Lahelo. Duk-o le plangpli vali. Duk-o ma mo arnisi abang keplang pen abisi plang rong pulote. Monit atelen along badu ta chipu-ekthe. Ephrangpi, penappi plang-i ne ilitum thang chipu-ekthe. Lahelo alam abangke. Non neli nanglitum along chethan voivoi, neli munuve non 1 minute 1 second lone kithiji. Lata chipu-ekthe di. Lason athaksi chipu-ekthe. Penappi plang-i, penapdikpi plang-i ne. Ephrangpi plang-i ne. Lasi chinine. Lasi mesen atovar damlo pulote mesenpo. Kahai no jongsi kedamlo putangte kachekirlaji aphan, aphi kachiroiji aphan sungpik korte lapen donmarli atum. Lasi neli nanglitum aphan chethan alamthe lasonni, ansi nanglitum aphan thanpon thekchotlo. A video patumi dik, patumi ta upload lo, owai chejor pu alam abangke, labangke already upload etlo, nanglitum aphan nangpaklanglo, halaso alam abangke details alam abangke neli thekthulonglo, hala inut abangke, first video upload abangke, hala abangke, Borpeta arloso dei. Kadokave aphan ta nonsi pachinilo, laso video along pen. Hala ke Borpeta arloso. Karbipi ta kali pu. Karbipi kali pu. Boro pusi pu. Boro. Boro arloso di. Boro arloso pu ta tribal lo ke di. Tribal lo pusi ili atum ke chehera ta chinglepikpik. Laso pusi ili ke video ta bonai dundet etilo. Karbipi bon, lason bon, pu kitin ama hedi. Jo, lason. A case dopik chethan nam elo pulo tangte. Lasi next video abang le chonghok ingdon. Lasi pini abangke pini avideo lapen chethan chimum abangke la-ansi pajutkoklo. Lasi asapso vet nanglitum aphan video abang langpon sinang. Labang koson ma nanglitum ning duk meme laso Rupam Tokbi alangli laso oso aphan areng ahu kechok ko-an ingjinso meset emekri ta budun meme, ekdom budun meme kali. Ekdom emekri jangring an. Di, la-an ke nangkethek, nangkethengpi, nangkechokpi lason ili Karbi hijan aphan. Lale avideo abang lang aphrang lonang. Kolo. Lahai achin saide lo bo, abeng lo bo. Kitheng abeng lo bo. Lahai abeng lo bo. Kolo. Kolo, thelang. Ladak nangtum hostel lo hai. Light pakad ha. Light pakad ha. Langtha. Kechin nek jo. Adim ta langtha, phere meme jo. Phakroi boroi ason. Lahai piri. Kephlok pensi ketheng kechoklo. Netum aphek long ke la netum angno si ketheng theng mati. Oh. La phek longlo. Anke Anokan hai keteng abi sobat thenglo. Anokan ta theng ma? Oh, abi ta thenglo. Abi ta theklong. Komat abang lo ketheng ke? Sir pen miss ta lo. Ata ke Sir miss amen nangthan tha? Miss Monica. Pilo kur ke? Rongpipi. Anke ahem asor amen ke? Rupom Tokbi. Rupom Tokbi. Latum banghini si dak kedo do ma? Hostel latum si warden le he. Oh. Hostel latum si. Anke nangtum total hostel student bang ko-an lo total? Netum ke bangthom vet korte. Korte de bangthom. Ante nangtum ta aphrang aphrang nangreng sudun lo ma, teacher? Netum ke su sepil na chu pen bang. Oh, nangtum akimi lang. Oh. Ante aphrang aphrang areng so atum dolo ma? Dolo to bangthom chu thane. Ante latum ke nana lo ante? Latum ke karlap lo to. Karlap lo. Ante laso so non areng so amen koson ta? Sir Longri. Sir Longri, pilo kur ke? Rongpi. Rongpi di? Sir Longri Rongpi. Ante ko-an apor si tuve ketheng lo? Tuve netum 6 to 12 an lo thengke. Ko-an ha? 6 to 12 an ti. 6 to 12 an? Kethenglok si? Bo 6 baji pen 12 baji an? Ketheng? Netum parkho aram lo mati, parkho aram jeng ko thengtanglo, ke pen longdet he. Anke. 10 baji jeng le long ke ladet pen thengke lo. Anke netum hansi apa theng to? Hor ta raki netum ta pudun hai da lo. Thengthe sar puta. Hor ta raki. Anke netum ta. Anke pudunlo. Akeng ari ingnanghet ma? Ingnanghet. Akeng ari ingnanghet si ketheng. Ahok lo ke di? Oh. Nangmen koson lo? Akash Rongpi. Nang ko-an a class lo charli? Class 9. Oh, pilo, kolo se school lo dun? Dak si Rampur High School. Anke dak si hostel dodunlo he? Ne bang ke pu ne ke dodun pia. Kedodun. Anke nang ke, nangmen ke? Angel Timung. Nang ko-an a class lo? Class 4. Class 4. Nang resident original local na lo nang ke? Nang Rongpi non na lo? Bokolia. Bokolia pen dak si nang dodun, nang NNK along si kedun he? Oh. Okay. Teta, teta, abi dun. Oh, tu, tu, nampak lah. Kali kumala na tha, mo padom pami pami ta bisa. Padom pami pami. Bogdan di po, anke sa pangjar ka. Ke pangjar jar lagi. Kangthu. Oke, arum. Kangthu thu thong. Monthi tha. Oh, lahai lam ta lo yo, anke. Kola? Lahai lam ta lo. Da aning ting dar jar bu bo. Oh. Kita ka pukre pukre pija dolo. Oh, paya. Is lampin he. Anke ho pus torum ta theng theng. Kola, nampak lang. Kita apa itu? Oh. So, ma pa Oh. Bata apa cebeng, pet, pernah lo theng theng. Oh, paya. Yo, kita lo. Oh. Oh, lahai ke yo, lahai ke, chino be. Bo, gari tyre ke bap bap ma? Oh, lahai ke yo, lahai ke, lahai ke yo. Oh. Pakrep krep. Hai lom lo pakrep krep. Oh. Oh, paya. La tyre pen dalo, tyre pen dalo. Tyre ke maphan lo ke bap bap ke? Maham lo. Oh, paya monthi de. Oh, ke mama. Nanglitum seta a video kelang pen ma pamuta nangthanlo, lasi a video kelang pen nanglitum ta chini tanglo, lake non pinidet pu kalilo kaselam, lake viral video lo. Lasi nangke lason nangkethengpi nangkechokpi lason bangke badu sitame klemkledet nangji, lasi nangtum comments along lapen, tokon nangpinon comments nangpinon lapen ke nangtum un-an pen la nang share pitha, la nang share pinon. Neli chokchedet keleledet pulo tangte diya tha, kadokave Karbi Anglong korte lapen ingjir atum aphan sitame neli nanglitum along diya chohang. A video pini abangke la-ansi nangvanpi thekchotlo. Kardom. Bye bye.